Pamiarsa, kawagedan yowana Bali sajeroning ngolah kuliner khas Bali ring tengahing alikan jagat sakadi mangkin patut karaksa becik. Silih tunggilnyane, nuldulin manah yowanane antuk mlajah ngaryanin ajengan khas Bali sane sampun katami duke riin. Tios matetujon ngrajegang dresta, pamargi inucap taler anggen ngrumaketang rasa menyama braya, sakadi sane kamargiang olih mahasiswa Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. 1 menit, kan? Ya. Nampenin panglimbak jagat antuk makudang-kudang ajengan dura Bali, majanten kadadosang pakibeh ring sajeroning utsaha ngrajegang tur nglestariang kawentenan kuliner khas Bali sakadi lawar. Yowana Bali sane madue amongan antuk nglanturang dresta inucap, patut uning tur waged ring sajeroning ngaryanin utawi ngolah kuliner Bali punika, mangdane nenten kantos punah. Sakadi sane kamargiang olih mahasiswa Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana, pinaka edan wanti warsa Mahasaba kamargiang lomba nglawar. Tios matetujon nglestariang dresta, parikrama inucap taler anggen jalaran sayan ngrumaketang rasa menyama braya. Punika kabaos tradisi sane becik, pamekas wenten manah titiang tradisi sakadi nglaware punika patut kalestariang, utamanyane ring para generasi muda punapi carane nglawar. Sane mangkin sampun wenten kategori utamanyane ring olahan daging patut nganggen daging ayam. Dure daging utawi isi, batuk, taler kulit, jenis lawar boya ja madaging getih, indik jangan sane kaanggen nyampur, mawit saking nangka, gedang, buah kacang, tur sane tiosan. Tetujonnyane, mahasiswa program studi Sastra Bali, sane saking dauh jurang, prasida sareng-sareng ngajeng laware punika. Titiang makarya wimbakara utawi lomba nglaware puniki, tiosan nglestariang tradisi leluhur, puniki anggen titiang genah matemu sareng kulawarga mahasiswa Sastra Bali utawi Mahasaba, saking bapak ibu dosen, ring angkatan sane anyar, ring angkatan sane pacang lulus, bilih-bilih para alumni sane prasida rauh, tur ngamiletin lombane puniki. Lawar nenten wantah sida kadadosang ajengan kemanten olih kramane, kuliner khas Bali puniki taler ketah kanggen sarana upakara ring sajeroning ngamargiang upacara Hindu ring Bali. Juliana, Bali TV.